Muherwa, ambi musipindi esi Khusangale Omwami, buli habuli buli maboranga, mbo buli ano nde bahana befu, bahana belonga, nori ngala, nori kweli, unoelonga, unoefwa rulena, nobusangafu bwange okhurerera omwimbi wechinyimbo chire chisinza Omwami, alala khubelesia Omwami luyali, njomberesia abakharu bora mbemera kaye nakali, ese nangwa Prisca Achuki, Western Nyota TV, anonio, ambi ambi khuchirisi mbakhayo lukendo lwaye, olwo khusinza Omwami. Ambi ano. Webale muno. Ya, mera kange bananga Linda Juma. Ndi mwimbi wechinyimbo chokhufumia Omwami. Orio. Nandi osinza wauka. Bora huelewe sa. Orula mumbeka sina? Ese ndula imbeka ya Busia. Ya, ndula Busia Funyula. Funyula. Eh. Uli nani? Ese ndi Namwanga. Namwanga. Eh. Umanyire mpaka inono yao. Manyire. Manya lokolola yeko. Eh, manyire bandu bangi bakomba khusina ndi olomalomanga endi. Aha, ndi wa mara habiri. Ndi Samia ne handi ndi Bunyala. Oli Samia, ne Bunyala. Oli biosi. Eh. Ambi, ambi, Linda. Webale muno. Nihale muchaka amakhuwa akokhwimba kano. Nihale ninjaka amakhuwa kokhwimba kano, lakini khubola sa Nasaye mbu ario muno. Orio. Khubera buli lwosi arwemiangia. Nikhubona mbu ebindu sibicha, lakini arubolanga mbu khandi khukhole sa khwendelee ngolwa adaha. Kabisa, eh, kabisa. Omanye omwimbi uria omanyire esi ahola, ha mu industry khubikha birambi. Awo khunali balemera sa baria bembi basisimbukha, nibenyere bosi bolekho kama Linda. Ne sina sia khuloma nende bara bembi abengira khwimba lakini sibamanyire khusina bemba? Ne sina sikwanibwa omundu kama omwimbi, ama omundu ulia oberesia luyali Nyasaye, akhaira akhole, khunu kho abe omundu ulia ochaka khwimba? Sindu sia imberi niwingira mukhwimba, okhwera omanye mbwe sochire sa mbu odaha abandu babone bioli okholanga. Lakini sia imberi mbwe okhwera oberesie Nasaye, yani kibe kama ni mirimo kia Nasaye akhulanga mbu omuhorere. Nomanya mbwe ni murimo kwa Nasaye akhulanga omuhorere, sonachaka odaha mbu bandu babone mbu oli okholanga endie. Kabisa. Lakini Nasaye mwene nonakhola abandu babone sioli okholanga. Orio. Baro bembi bangi, olemba omundu abola ari, esindu sindakhira obakho kama fulani. Nachaka khwimba, ndakhukopa milukha kia mwimbi fulani. Eyo ningira indayi kweli yocha kama mundu ulia owemba? Eyo siningira indayi. Omanye khuri nde bandu ba obola mbwe ndeunjanga fulani ngakhola, yani kama mundu okhuberesiangia odaha mbwe winyobe wina imberi iyo. Ukhoye weunje khubandu bari imberi bahore bule, lakini si ukhoye uchake okopa bindu bia bakholanga, mbwe njaka okhola mbwe inywe ofwananga fulani, awo oli okoranga khubera sonamenya ngewe, ni sonarusia sindu sia Nasaye akhubere ngewe, onachaka otakhoba nga mundu uria. Nibiha biochaka odakha ofwana nga mundu fulani, manyanga bosi newe. Okosingira. Ya, omara okosingira yao. Ne omanye mbwe ata nindi ngesie ndiendi, baro bandu bari obona mbwe mundu yemba bilayi endi. Nikhalobola mbwe mburanga chinyimbo chaye, chindiranga khumwoyo kwange. Muringale lakini norula rula sa ngewe mwene. Yani hola sindu siomanyire mbwe Nasaye akhubere sino, rekha ochaka ofwana, nodaha okhola nga fulani. Khubera sonyala waba nga mundu fulani. Okhwanya. Walongwa sa ewe mwene. Khulingana khu industry ino okhwimba chinyimbo chiberesia Omwami luyali. Buluchi buli bangi bali khulolamo nibachia, nibaringala kisasa. Ama mundu niyengiramo, yengiranga nende isubi iria yokhwenya okhunyola sende, nabakhana bachaka ari, nikhandi bimusitsia olole ori alula. Bandu bangi bengiranga nibamanyire mbu esende chiri mubundu muno. Lakini sonyala waunyola sindu abundu oraraka. Obwadieri. Mpaka mberi weme, ochaka okonya chakira. Sino ochaka oba nende chimbiro mbwe nyinya nyole, nyole. Sonanyala haba. Cha sa ngonyala, cha sa nende sididi siori nasio. Oracha mbu khubera wingira odaha sende, winya nini industry khukhole nga bandu bandi, okore mbo banjira yi. Bandu bachakira, auma omundu yanihanga bindu bebe abirangamo bibi khumitandao amena. Kharo ewe orachaka khowunja mundu nga afwana nobola mbwe sie sinyinya mbe endio, mbwe nyinya nyole sende nge chanyolanga, nyinya nyole bandu banjalikenge ninja otumika abundu ni bandipa sende chinyingi biumao. Ewe saba sa Nasaye, wahora sa Nasaye wao mirimo mwene, nomanyire mbu ochire omuhora mirimo, lakini si nochokonya sende, nochokonya sende, afadhali ohole biashara rwanyi iyo. Obwadieri. By the way, khulonda nohokesa endako, banamuziki bechinyimbo chifumia Omwami, ama chisinza Omwami, bafaidika barema banyola bali esente. Eh. Vinyanga mwoyo. Obasa ogume mwoyo. Eh, ogume mwoyo. Ni kama ochira mdala oraka anga sindu, eh? Sirinde imberi sihule. Khubera ucho tagokesa imberi yo. Lakini vinya mwoyo muno. Vinya mwoyo. Khubera onyala nyola khabi mbwe orusiange ni sonyola. Ebyo nebifunakanga bandu mioyo. Omundu abola mbu, "Ai, khaba. Khangonye ingira na amani nga nanyola sende." Lakini bidakha wekase. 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 Kabisa. Ne ni hara khuchia wasa khuolesa khwa dieri. Abandu balabe bachiri buka, hati mbulo cha wimbe echo. Mungira sina ya, mbole, bomunyala mwanyolakho ritongolo? Nimulangirwe ama ni bere biri? Omanye chingira chonyola ritongolo ni chinyingi. Onyala wacha mikutano, mundu nakhulangira abundu, wakhola huduma yao, yakhulipakho, yani kama shukurani yakhuba. Alafu bandu barejestanga nde makampuni kano ka bembi. Omanyire saa hii ndio sibaberesana sindu sia maana, but echo ne chingira chirerangakho chosi, yani, osanyakho kidogo, oreka nora halala. Onyala ocha mikutane ke bakhulipakho, onyala oba niwe register wanyolakho sindu, bandu bakulanga Skiza codes. Ndio ne chingira chirera. Lakini pole, kala, kala, kala. No osangira muyani. Ngandi. Halafu urekeresia, omanyire, Linda, oyo oli saa hii mundu omarire okhwelewa esikhorekha mukhwemba khuno. Nalo mundu oli okhulingalanga niyekomba oba ngewe. Obwadieri. Omukhonyere yenye khucha Skiza nachira ari, yenye khuchia makampuni ka register kano nachira ari. Yenye khulangwa, esina sinakera alangwa? Kweli. Omanye mubindu kama nichakira abundu wa Skiza, onyala, baruo bande abari akulu yakho, efocus iri khubula lakini khubora Nasaye oli muno. Yani pengine mbu office chino chiri ena, onyala wadirana nomundu mbu sindu sie imberi, niwacha niwaregister, omanye mbu Skiza chao chichaka okhurera, ata nonyolanga khumwosi 250, shida iumao. Haya, onyala okhumala oregister nende bandu ba, nini, ba MCK bano, ese banakhuberesangakho. Alafu omanye ebindu biokhwalikwa nabio bilingana nende nini, yani, huduma yoli nayo. Khubera bidakha sa kama obonanga bandu, ewe nga wekhwaniangia mwene mbu odakha oba bilayi. Sindu siodakha orusia khubandu siosi, sikhwanye sibe silayi. Khubera chinyimbo chao nga chirula, nechinakhurerera mwene, bandu ochaka omanya mbu, "Ai, uno ni wina, onyala namulanga yecha yakhola uno." Yani, mundu nga anapokea lwimbo olo, nga lunamudira khumwoyo kwaye, nga lunamukhonya abundu, endio nebinachaka orera abandu nibachaka omanya mbu uno ni wina, nyala omurera yakhola khusindu sino mukanisa yange, sinyala okhonya mundu abundu fulani endi endi. Ne biri mbu mundu alangwa ni isubi paka nalipwa? Si ni isubi paka nalipwa. Nalolangwa wadonga ono bobe. Omanye, ebene bikere bembi bangisa abandu babola mbu nomulanga mbu mbere sechange mberi. Lakini sibiri mbu ni isubi mbu oburi akhulangire mpaka akhulipe khaba. Bikha bindi tasa okhole sa mirimo kyo kya Nasaye. Mundu anabona nga okhorere, na abola ino ne asante yao. Sibiri mbwe nocha, mbwe osa mbwe yimya humya mbwe mpaka bandi. Mpaka bandi. Ebyo nacho, nobera bandi. Sibakholanga ebyo. Abandu bakhulinda bombera muno nokwa. Namala babora ori muno kwa. Wakhola service. Orio muno Linda. Orio muno muloli mukherwa, ni khulomaloma nende Linda Juma. Linda Juma yemba chinyimbo chiria echisinza Omwami, onyala obola ori khuberesia Omwami luyari. Khulomaloma olukendo lwa mwanamuziki. Kawaida wenya khwemba, mwanamuziki, nio ochake oboboye ama bakhumanye, ama bakhuberesie ifuma iria, paka ochakire abundu. Ne Linda yachakira abwene awo, halali ano omanye khunyala khwamanya khu uno ni Linda. Aina chinyimbo chiene cha niyimba, nosa okhulola ori kweli, omwana uno yakholere makhuwa karia aka ukisi. Ambi khwendelee nimbakha yene ino ya olukendo olwa mwanamuziki. Khano Linda, khuringalekho baria okhuchakia mu music, ochire opare, wandikire, ori subi mbe kuno, ndakhakuche kuri. Esina esibechanga abandu khung'ang'ana, ama challenge, ama mbole madinyu sina ka omundu abiriranga mukhumala abisie lwimbo? Madinyu kariwo mangi, bandu baumia asi, ano onyala wabona mundu achakire nandi obona sa mbu akorera aumao. Sindu sie imberi, sende sinyasia abandu. Wabona mbu onyala ochire mu studio, orera olwimbo lwao orekodire lururire, bandu bangi bario babiranga khubidinyu bie chisende, bindu ngebio. Nebikiranga obona mundu alinda ong'ang'ana khuria. Sacha ati, omanye buli mundu adakhanga mbu niachaka khwimba, yenyanga sa abwewo sa kube sa mteremko nabo. Kabisa. Lakini bindu biolanga imberi eyo, ebikhukinganga sonyala wakhola ni bindu kama sende ebyo. Omundu onakhuborakho mbu, "Ano kata norakhore endi wekase sa." Omanye mu nini, mu industry yokhwimba, idakha obekho nende mundu obere hakulu, omanyirekho sindu. Ata nocha nomubora mbu, "Ai, ese mbona ano njorere," nakhubora, "Ai, byo bino kata ni bididi. Ese ndaba endi, ndaba endi, ndaba endi." Ebyo bikera khandi wabola mbu, "Oh, khane sesi khanyala ndema ndendeleyo khola sindu sino." Ebidakha obekho nende mundu. Yani, mentor okhubolerakho mbu, "Khola endi, khola endi." Khubera wengene, onenyola sa no. Nori sawa. Nisubicha. Ne nikhufunya mu challenge chene chino, olola mbu imbosi yobola ya maana, olola ori mundu achire, afumire, afumire, ndaka chirabwakho khandi, ari asi. Ndi khureba olwande olwe makhuwa ke isubira. Isubira yosi ibechanga iri nende ishida. Omanye bandu baumanga isubira mbwe kata nibiri khaire rero, nyala ndakhola sindi siakera ndaba ndaninyire. Mundu yemanga abola mbwe, "Nyenya nikhola sino, nyenya njola abundu fulani," nobona mbwe sibiri nga odakhire. Nobona mbu erisubira liao lifunikhe, ouma, yani oli mbu, "Ano niye sa, bino nisio mwisho. Sinyala." Yani, odakha obe mundu wa nobona nibiracha, okonya ingira yindi konyala warula abundu abera khukwamisiakho. Basi, obe sa mundu wema. Ne mbolanga mbu ebiha bingi nolama, bihonya mundu muno. Khubera nochaka ocha mwene mbu odaha obe okhurikhane buri abundu, sibinyala biabe ndio. Ebiha bindi bidaha osabe Nasaye, omurebeho mbu kweli, ata ano nibiri ndi nibikwamire, nyala ndahola sina khundarula ano? Yani, obe mundu wenyu wakhurira esubira liao. Sibiri mbu buri lwosi nosingira nonyola. Iri nyanga yindi okosa kabisa. Nomanya mbu nibulamu nibwo. Orio muno mulori muherwa, ndi ano khulomaloma nende Linda Juma, okhurula mumbeka ya Busia, khulomaloma makhuwa akobwimbi. Ewe nga omwimbi, pengine oli nende liswali lioreba, inamba ibira hasi wa screen eyo, onyala sa oroma liswali liao, muhalefu Linda echo khukhonya okhusirisia majibu ka maswali kao. Khulia nokhubola olukendo olwa bembi. Omuhalefu Linda ali hano, ande yafunyira inisi olwimbo lulero, khutakira khwimba khayene, yo lwimbo lwa inisi olwo buli mundu naringala nali kweli, uno amanyire esiakhola. Ambi, ambi, wendelee mulubuchiro olwokhwimba. Haro ano, khudahire khulomalomakho olwimbo lwenyise luyia hano. Olwimbo lwene mbere khubola khumulori lulangwa luli. Olwimbo lwene lulangibwa Mungu Waweza, yani Nyasaye onyala. Nyasaye onyala. Olwa kwanza lwali lulangwa luli? Olwa kwanza lwa ndarulanga Dhahabu. Dhahabu. Olwinzira Mombasa? Ndalwinzira Mombasa. Mungu Waweza haro nilulondere. Mungu Waweza haro noluriho. Esi kano lulanga endo finalisi? Lwimbo luno lwecha, ndali nende vidinyu vya ndabonanga. Omanye lwimbo luno lwecha ningoriwo mbo siriwo sindu siali sicha imberi ila sihandatize, yani sendaranyala. Ndenyolanga mbo lwimbo luno mara olunyola ndi nalwo, ningore mbo, ndakorwa mbo khusina ndio lwandikanga. Haro ndamala okhuba mbo enyandikire lwimbo luno, ndio mbaranga nyocha olurekoda, ndecha ndenyola mushida yindi. Ninjaka okhubola mbo, ndahola endie, yani, siali sindu siambona, ai, sieng'ene sinyala. Lakini ndeunja nimbona mbu siriho sindu siandaborerenge Nasaye mbu anyala, kweli anahola sindu sino. Lwimbo luno lwecha, yali kama, mbole mbwe, kama ufunuo we sindu siali siri khuchanga imberi. Ese ndali ngore mbu sina bendi, haro ndola nimbona, oh, khane Nasaye amborerenge mbu onyala sino, siandimo sino, ndabiramo sa khubera onyala. Khubulwa omundu orekeresia, adahira amanye ni madinyu sina kawabiriramo. Kari madinyu, bindu, yani, ndari nindi okholanga mirimo avundu, mirimo kiecha nikibwa bia mundu sakhuborere mbu echa okhurehia mirimo. Nano omanyere khuri mutauni, no bindu ni vidinyu, buri sindu mpaka okule. Ouma mundu mbona bora. Omanye so, nacho mudala yo mundu ali wayo mumbo, nomanya ni khuri mundu wachanga sirurere ni mirimo. Mirimo. Khubera mundu ali mudala yesi, kata nibarenga bebusi badahanga mbwe bamanyire bori onyala wamba busindu. Ni mirimo kicha sa kibwanga, yani sa nindarapangire. Nandechanga ninjihala asi ndeba Nasaye, ai, nese ndahola endie? Ndanjire na. Simbereho mbo banyandaire bambora mbo bina bendi, bina bendi. Yani, kwali muda mudinyu, omudinyu muno kwandekhalanga ndereba Nasaye, ndakhole, omanye bia. Bindu bicha biba bidinyu mpaka wenyola, omanye, bikha bia kiri emirimo kindi kia khukholanga, lakini sini emirimo mbo osembere mbo orinde savings ako, nochenda khukhukhonya. Ne wenyolanga sana olipakho inyumba, ori awo nokholao sana itandikao madidi. Khaba emirimo kekhecha kiabwa, niwe unja mudala, bandu bosi, bindu, omanye sa bindu byo mudala. Ndekhalanga. Byola bikha wenyola mbwe ouma simu, yani, omanye, iri nyanga ndolanga njaka okhufunga. Yani, ori fasting nyawe, sibiri mbo odakhire. Odakhire, lakini siorya siumao. Siumao. Sikwiro automatic fasting. Ninjaka okhukumbuka mbola mbwe, oh, khane luno lwimbo lwamborerenge Nasaye mbwe onanyala, kata bino onanyala. Haro ne lwimbo lwicha nilwebulwa haro. Lwimbo lwicha nilwebulwa nimbona, he, Nasaye anyala. Ni kweli yanyala yambisia mu bidinyu bya ndari mubyo. Ndecha byabira ndarula, ndari Mombasa, lakini ndecha ndarula. Omanye ndachaka lwimbo lulwanja khucha nindiyo, challenge njo nichichire. Lakini Nasaye yecha niyekula muriango, sakira ndi ano saa hii. Yani. Byari byomu. Haro, haro khuri omundu ubira mu madinyu, kama kwabiramo, iko sina sa kubesa mwo khuchirira. Omanye ese sindu siandekhalanga nimbola mbu ebiha bingi, efwe khuri banadamu khupanganga bindu biefu. Onyala wasingira nobola mbu, "Oh, muchuri, nyinya mbe nende mirimo, nyinya bandu bambone ndi, nyinya inyumba yange yamenye munyumba fulani." Lakini Nasaye abechanga nde emipango kiaye. Ewe onyala obolanga mbu enyinya mbe khumirimo kiandikwa sende fulani, naye akhurechanga abundu fulani. Obona? Nano sindu sia maana ni ofukira nochanga nga Nasaye adaha. Niwamanyira omanya mbwe kuno ni muhono kwaye, ali khuinyanga nje nde ingira ino, onamanya sa mbwe binabwa nonola abundu, obe sa kawaida. Nani bende ndecha nimbona mbwe ata bino bye mirimo ni bibwere, ni muma abundu wanyala ndaba, omanye ndola baba nga mbora mbwe yani mudala, so onyala sa ofunya mudala, lakini nde wewe usimba wafunya sa mudala. Nenda funya mudala, kweli sana ubona. Wanasajira nge usi, funya kekana nuna, haro. Orimo nongo funyira ori mudala, wihalao, ouma siosi siosi. Yani webonanga ni kama Nasaye nje ayi. Ndabona Nasaye mbo sifunyayo. Nobore mbona nyala, ninyohole sindu. Omanye ese ebiha bingi mbechanga nende ndahera obora Nasaye wange mbwe. Nore hasi no siandehorehaho, ewe mwene ne ori boya ibishanga. Kubera kubwa yeri mwene. Okumanya identity yao mu Nasaye. Kandi nano siyakanya, ayi mucho chandira. Emani yandusia musakira mboranga mbwe anyala siosi siosi. Ata ndabonanga mbwe, yani, njorere mwisho matumaini kosi kabwere, Monday unja imberi na bindu betanga bidinyu. Wona mboka, ndolanga ndakuse bindu byo munyumba, yani, Nasaye umanya. Aki, Linda, umechanga imba hori kala kala. Omanye baro bandu bandi baparanga bari babira bindu kama ebo. Mbonye sialo sia baswila. Nebila ni babura omundu wabiramo, na bulala senga ndabiramo, endi lwa ndanyala kurulamo. Beha kuna Nasaye adaha khubisirawo, kubera aro omundu aro obiranga musindu ngesio. Ngari mana mangeli aro omundu sa afungirwe inyumba Nairobi ano, aro omundu auma kata mbu endari yasi muchuri. Lakini abona mbu endi ndi nisiesi ndamala obiraho mbu bimubesa mbu, oh, hane kata rero ngandi ndi muchuri nyala siesi onyola. O, maisha ouhaya, okusia bindu wanje oko nasi sini mwisho wobulamu haba. Okusia mpaka wadonga nde sikombe silala. Ndakhubola nombo, ese ndakusia, ndalanga chingubo. Okusisie buli sindu sibwere. Aro wala sa chingubo. Wala chingubo, kubera niwe uja, omanye kodahorie, oli wang'ananga mbu hakusiekho bindu bino, nipe mundu wenyumba ndio linangamire mabundu. Ni Nasaye sapangire so unabeyo. Yani bindu bihaya sa mpaka wihale obola, biha bino reba mbu ni uno Nasaye ni? Ni imagine abechanga Nasaye adahanga opima sa imani yao, obona kama nani Job yabechanga. Mapito kako bechanga khu bandu ni bandu sikhumanyanga. Sibiri mbu mpaka fwana obe nofwisise winangu fwana sina. Imagine bindu byeholanga. Lakini nomanya mbu uno ni Nasaye, adaha mbende sindu sianyala ndaloma, makhuba ndaharureo mbu, ese ndi sa bilayi. Nyimbire jorano, mumao sindu sianyala ndavura mundu, obwadieri mbandi okhonyanga sina mundu abundu. Bandu babira mubindu bingi. Mundu saa hii yerebanga, ai kweli, ndola, mwaka kuno corona nga yabereho bindu byanyasa. Bandu bangi bauma mirimo, yani bindu biraba bilayi. Mundu yekhala siyereba, ai, ndanjirena? Lakini hata sini mwisho wobulamu haba. Imagine abundu obonanga hambo ano njorere mwisho. Ese ndolanga mwisho biha bindi mborana sa, omanyire, ese ndola ndachako, yani maisha ndabiranga mu maisha mpaka lwa bindi njola mbora Nasaye mbwe, nibiri bya maana, afadhali safwe, hapana. Ura undi mpaka bolori po. Ai, ura undi mpaka, uno ni bidinyu. Ni bidinyu. Alafu si bindi mbo, oumaho omundu anyala akubora, kando sande mwebusi, oumaho omundu, omanye biro biha bindi mwebusi aro, lakini wenyaho omundu aba aho oba wambi, akuborera, omundu aumao, yani maparo kabisa. Noringala ingo yo, no baringala. No baringale. Ano paro kando chako bola aba kuringala. Sodaha kato obola. Silume. Kubera biha bindi ato okisa mwebusi. Kubera no babora babechanga, mwana nga sanda. Mwana nga sanda. Ndabole ne nobona bene na basanda. Ni basanda, ira hateme. Mwana kabechanga madinyu. Lakini Nyasaye anyalanga byosi. Norio. Nosimirisia sa. Nosimirisia sa. Siwirwa chibiro ngoche. Nocha imberi wa Nyasaye manya mbona, so nanyole sio daha. Changa yenya. Anabola mbofunye nyuma. Imagine Nyasaye anyala okhurusia abundu. Wali leo wa buli mundu ali obonanga fulani nguyo. Nakhura sasi. Yenye obona mbo, ane manga yali kose. Biha bindi biri. Lakini bado obona mbo, ni amurasi babola mbo, ata ndeunjanga mbo. Saa hii nyamua mbo nyingire mungira chindi. Chinde sa kunyumisia biha kubera. Bikhaya. Bikhaya. Ano chura wadaba kwa bolo khaba. Kandi habindu cha omanyire esi lainde Nyasaye mbwe, biha bindi norora, obonanga sa mwoyo kwao nakuberesia amani indi sa. Lakini ere bambo haro ninda cha musialo, ninda ndaburanga wina. Nokuba uyo, nakubura ni aho, ebyumu. Ni mahono kana sa Nyasaye ngene. Nonyola wanyola mundu yecha sa yakhukhora ho sindu, ubona? Ne, haro mbara chitabu ama chishida kama echo nechikiranga abembi bangi bamwa okhwingira khwimba chinyimbo chisialo. Kandi khubera mundu abola mbwe, aundi yembere lwimbo nolwa olufume mwami, nabona bandu sibanyahaneho nabe babona sana sindu sia kawaida, nabola, hakhole esindu sindi esichodira bandu. Yani, mundu yemba sa sindu siosi siosi. Lekha sa nyimbe, yani, bandu bachaka oba nende concentration khwesi haro. Hakhola siosi siosi. Siosi siosi. Mungira yabola, hangonye sende biosi. Omanye, bindu bibyo bechanga. Na labda eyo sa ningira sio, iyo ngani mundu anayo konya sende. Mundu mwana. Amakulu muki. Lakini nende Nyasaye binyanga ovumilia. Khubera nocha mbo enyinyasa. Sibinyalikhana. Anyala oba akhubikhire sindu mbwe ewe odakhanga mbwe ofume bandu bakhumanye khumwaka, nakhubere miaka kirano ama 10. Nano rinda sa biha ebyo, nibiahole. Ata onyala wang'ang'ana nende bindu bingi inyuma eno nibisiri khwola biha biao, biumao. Wenya asioche mungira chindi, fwana, wimbe bindu biringie. Lakini ese ndabolanga Nasaye mbwe, omanye sinzi yandihalanga yasombola Nasaye mbwe, nindi musidinyu siosiosi. Mbola mbwe, nonendusiano. Aki ndakhola sino ndo bwadieri. Ata nibiri okhola sindu nenda biri ndasibola. Nabingi yo. Nomanya, ebindu bya mbonanga Nasaye changa nakhola mpaka mbola mbwe, habi nimbora Nasaye mbwe nonandusiano. Yani obande, ozoyana nde Nasaye wambwe, nokhorera sino ndakhola endi. Mpaka mbola mbwe, ata nimbora mbwe hane, mbukule, anyala yambukula. Omanya nochaka obukula, mbu obande obusiano bwo obulayi nende Nasaye, mbu onyala wambora sindu noba mundu worinda, siekholanga sa. Obwadieri. Obwadieri. Haro bonye kuri omusemo kubolanga kuri mbu enjekesi ebecha bao, ndamanya esiori. Khubembi balia ni lazima subi bakendelanga nende bembi basio. Borakho baria abaloli balola, balola bari abandi besunga, mbu, "Oh, sinyala khwelikomba mundu, khwelikomba mundu." Lomalomia khubalia abasisimba. Sibiri mburi khwelikomba mundu akhubola, nodaha sindu, ihangasi. Ata onyala obola obona, omanye, efwe khuli sa banadamu. Biriwo biha Nyasaye anyala yanda abundu. Banadamu ni banadamu. Handu fulani hanyingiramo ndachaka obona mbu, "Ayi, uno kwali naye." Obona mundu ngoyo, nodaha onyola. Nomanyire mbu sindu sionyala osinyolakho fulani. Ata akhukhorere si, ewe ihasasi mucheo sa. Orabola mbu, "Ah, sinyala ndamwerekomba," osiri khuola awo. Kwa hivyo, ewe basa nende, yani, banere subira mbu, ata nahaya, mwesudieho sa mbu onyala. Bora omanyire mbu sianyinya nisi. Esio ne sindu sia maana. Bandu babolanga abundu nibebira barula. Lakini ori mundu omanyire siokhola, bikha bino manye, rero rilamo riri sa, neria rahisi, alafu bandu babonanga ni sindu sia kawaida, bandu bebiranga. Mboboranga Nasaye mbu, "Kata niwahanda akulu, njichulisienge andari." Nesio siong'ene sinyala okhuhonya mbu, niwichulisa awari, siwakhole wachaka khweunja mundu nachaka okhusaba bukhonyi wabona mbu sibinyalikhana ndampa. Khubera wesi wari mungira, yani bolanga Nasaye mbu, "Njichulisiekho sa andari." Bandu bangi bebiranga, sakira bolanga abundu obona bindu sibicha. Nasaye achaka sa khwiraho budidi. Wachenja. Walola oli mwoyo kwa machi kolusiba. Ah, sinibila. Akasi yako kadubukira. Obona, bano ndali nabo, mama. No baborasi. Binyamu khuchurisienge Nasaye. Baru, akhwekesenge akhwarulira. Nomanya warula, bindu bindi binaba rahisi sobikhola. Bulamu. Orio. Orio muno muloli muherwa, ndi khulomaloma nende Linda Juma, ndi khulomaloma lukendo olwa bembi, abemba chinyimbo chifume omwami, ama chisinza omwami. Saberesa, khudakira se olwimbo lulala lwayemba olwa Waweza, nukhurarekeresa khung'we machi, alafu khucha khufunya nukhwemba lwimbo lwene olwo olwa Mungu Waweza. Karibu mwami, karibu mumwoyo kwange. Karibu mwami, karibu mumwoyo kwange. Karibu mwami, karibu. Ewa, oweng'ang'ara eya Western Nyota TV, olulombo lulangwa Mungu Unaweza. Lwembwa nende mukhana efwe Linda Juma okhurula mumbeka eya Busia. Haro Linda, nikhuendelea nembakha yefu ama nikhuchia nikhuramarisia sikhalo sino, ni nuchukira wemba lwimbo, nolola ori lwimbo luno ludirire mundu ama mbole bandu bembere mpaka ola buli mundu ari slain in the spirit. Ewe kama mwimbi, nesina sichanga mumakesi kao? Nano ese kama mwimbi, omanye biha bikhurusia lwimbo sikhumanyanga mbu luna bandu banalubukula endie. Eho bechanga sa obone mbu endio olukholanga huduma yange, ndio bandu banambola, "Hey, lwimbo luno, lwimbo luno." Lakini wabona mbu, "Hey, lwadira bandu." Sindu simbere okhwera osabe Nasaye mbu akhurehe mu level yoyo yorusia sindu sidira abandu khandi mbu esiorusia sirecha siaba tofauti nende sindu siorusisie. Eyo, yani, lwimbo lwicha lurabaho tofauti nende abundu wovere. Yani, obola Nasaye mbu akhure mu line iyo. Osabanga Nasaye mbu akhure mu line iyo, wendelee okhola sindu esidira mioyo kia abandu. Makhuwa kamalirisia khuria mundu, ama khuria mulori, oba nosimbukha mumakhuwa koko okhwemba chinyimbo chisinza Omwami. Nisina sionababoolera mulukendo luno olwokhwimba, kama uli omundu onakhulingana nakhulola ari uli role model? Mulukendo luno sindu siemberi sidaha oba omundu wokhwesimirisia. Mbu kata noranyorere basa mundu wokhwesimirisia mbu nyala ndanyola, alafu, khubera chino ni chinyimbo chiohusangasia Omwami ama chiohusinza Omwami, okhoyere ebiha biosi, osabe, obe mundu wohulama nosaba. Khubera omanye mbu chinyimbo chichanga sa chinyingi. Onyala wenyola ebiha bindi kata wimba sindu nobola, "Aya, nomani." Ndio chichanga nende Nasaye nga adaha. Yani, okhoyere obe mundu ulama mbu ebiha biosi biosi abechenge nakhwongosia, nakhuberesia sindu esi adaha abandu baye banyole. Alafu oba mundu wokhwesimirisia mbu, auma omundu yanjanga rero, ata inyumba siwombakhanga khuludalo lulala. Mbwe nuwola abundu nokwama, orarehera awo. Singira handi, tema ngonyala wakhola sindu sindi. Omanye biha biakhukwamire, shetani abonanga ndabanyala. Lakini betanga mundu wema nombora mbu suwa anyala handi. Mujale sindu sindi esili tofauti mbu niyema, nachaka ohuhwesia sanyala. Uria mundu okhurekeresia nawe lala Linda yeche, bekhalala nafu, muri shirika liefwe, akhunyola ari? Ese sana sana mbechanga khu Facebook, bananga sa Linda Juma. Facebook osi ndarawo inamba yange, lakini mundu anyala yecha khu Messenger nihulomaloma, manye challenge chiro chinyingi cha inamba khu Facebook. Kabisa. Onyala omenyanga no receive a call ni chindi kata si. Onyala wecha khu Facebook awo, oninga Linda Juma, ucha khu Messenger khulomaloma, huduma, hubola alala, endio. Chinyimbo chosi chiri YouTube? Eh, chinyimbo chosi chiri YouTube. YouTube handumiranga sa Linda Juma. Sinyoberesa mundu biha bingi mbu achambone fwana ndelanga wina Facebook, haniecha YouTube ndi sa mundu wundi. Ni Linda Juma sa buri abundu. Oh, Linda Juma. Yeah. Nekhubalia bari nda arusi. Abari mukhung'ano. Omakhoka kamadala. Madala perform. Akhunyola. Eh, bosi sa ngandi banyala banyola. Yaani, tunataka ushauri namba yao kabisa. Ila banyola sa ndaba, sa ni shida yumao. Sawa. Oh, mundu nabona mbwe kweli awene mbwe maybe chinyimbo change chimuguza ho nari nende sindu yenyanje khubola alala. Unyala wanyola khu inamba ino 0705 27 1403. Yani 0705 27 1403. Onyala wanjubira, olomaloma, endio sa. Orio. Makhuwa kakamalirisia. Makhuwa kani kamalirisia. Mbola sa orio muno khu Nasaye nende vandu vosi avemere ambi nange. Mbu khuvera sieng'ene sinyala ndanyala mu industry muno. Mpaka ave omundu mulala avundu fulani. Vandu vangi vemere nange, nyala navula, kama pastor wange, Pastor Elijah, Pastor Catherine, nende friends vavo Agnes, Judith, vandu vandire muhono vangi, family members vange. Yani, omanye nola avundu mundu akhuvola mbu, "Ai, sindu siokhola esio, nyenya sa omaintain ove ngori," ama mundu acha extra mile okhukhonyera sindu mbu at least uve. Mundu uyo oramurekhanga avundu wosi wosi wocha, mushukure mbu kata sididi sio mundu akhuva, esio nesia Nasaye avechanga mubarikie nasio, nohoere ove mundu wokhusitambua. Nambola sa vandu vosi vemera ambi nange, yani vario sa muno, khuvera sieng'ene sinyala ndanyala mu industry muno. Neng'we mukera nimbanga ndindi. Khuvera ninyimba chinyimbo chino sinyala ndavurira mwene. Ese mwene chinyala chambarikia viha vindi, lakini mpaka mundu lwanira yesi navona. Khumbone mbu kweli ndukholanga huduma yange niyorera vandu. Orio. Orio muno khunyola viha khwicha khulomaloma nende avembi avasisimbukha. Orio muno. Webale. Orio muno muloli muherwa, ndalomalomanga nende Linda Juma, mulukendo lwaye, ama lukendo lwa ewe kama omwimbi, oba nori bimba chinyimbo chisinza omwami, ama echiperesia omwami luyari, manyire bulayi, norekeresiaho khubaria bosi abali mulukendo olo, nibamedre, omanye nadwala amadosi imberi wao, anakhuborarora sena awo haba, awo nelidende nilio ne onamiriha, sena luwande eno, wekesia, amanyire osi ngulwa ori osimbukha, khonya abandu kama Linda Juma, manyire mbwe Linda Juma ndrama resoro khunde mubaro korera academy yokhonya abandu in the next 3 or 5 years. Mubora mbu ebene biri khubera ese mwene ninje halasi. Chiro challenges chandabirire, chambirirangamo, nimbolanga mbwe sinyala ndakanyaho omwimbi yosi yesi wambona mbu unarende sindu sia maana imberi yosi cha. Sinyala ndareha abandu nga mbolanga mbu Nasaye, naholanga Nasaye mwene. Mu miaka kicheke mpaka mbe ndabundu wa nimbona sa mbwe sino ni sihoere, mpaka mundu uyo mudire muhono. Yani mbolanga sana sana, mostly njihalanga nimbolanga vindu vya orphanage, khuvera ese mwene ndava orphan, viro vindu vya ndaviriramo, nanu mbolanga mbu sindakhakanyaho mukhana yosi yosi, mostly vari orphan, vaviriramo vya ndavirirangamo. Nasaye ahola sa mwene imberi yo. Orio. Vindu vyave sa ushuhuda. Orio. Orio muno mulori muherwa wavura, niwenya khulomalomera lukendo lwao olwo khwimba, ama lukendo lwao kama ewe mwimbi, lomaloma nafu, Western Nyota TV, khuno osirisia kokene oba nori. Orio muno wikhalala nafu sipindi sino sya Khusangara Omwami, ndalomalomanga nende Linda Juma okhurula mumbeka eya Busia. Khumera nesie Prisca Achuki, Western Nyota TV, ano niyo. Karibu mwami, karibu mwami.